Kenin kate, noyolikniwan? Notoka 12 Koatl. Ya saco mis apuntes. No tengo mis apuntes. And I'm gonna read you náhuatl. Les voy a leer náhuatl. Seguimos. Náhuatl for breakfast. A desayunar náhuatl en las mañanas después de hacer un poquito de ejercicio. Ahí les va. Mimikiu ijtemiktli. Kuak kisau toijiu. Xitikasiu totlachalis. Yoliktok. Nemilistli tla tikasiu nejnemeu. Ta tikilkaua xotoneu. Tla tijtemiki titlatiu, nokoteua motlakayou. Tla tijtenemiki titlauankisau, ijtemikmimiktli. En español. Sueño loco, pensamiento que camina, si se olvida, desvanece. Sueño que observa, si habla, enloquece. Levanta su cuerpo, se eleva, se borra. Sueño loco. Le tengo que dar... Vamos trabajando en la producción para darle la presentación que se merecen estos poemas. So, por ahorita nomás estamos practicando la pronunciación y aprendemos vocabulario nuevo, pero me hace falta, me hace falta crear mi propio material para yo poder aprender. So, we'll work on the production. We'll put the letters in there, how to write it in Nahuatl, and how to write it in Spanish, maybe in English. The whole point right now is just to pronounce and learn some new vocabulary. And later, or slowly, I'm creating my own learning material, which I'm planning put it on a website. Con calma y nos amanecemos. Bueno, no es con calma, pero hay que tener ritmo. Mi abuelo decía, paso mondongo.